Indinde haneena'o. Odi batti batti daqqe hospitaalooch maccee kuxina'ochi gaminii gaacoon imo hakkim modelee attee kexo diireete. Kafi guudee qeejjo shiichee Bongi Yuniversiti pirezidaanteno Doktor Phexros Wolde Giyorgisich gallate programon geddite. Beshet 11 agenooch 119 miliyoona 937,027 biron kice bi hakkon Addi Dubbe gamee koree kexo arichite. Xuggeena'on iiwoona modelo tuniyooch gibet qiico daachon bekkibe womon Addi Dubbe qeejjo arichite immina'o hanachish qannit haneena'ochi indindena'one. Waama diggoona beetote ogeetino ade dabbechinawot Kafi Televizhiinooche gooro beda haneenawon yecha giddet. Haneenawona tokki Tsiyon Taaddele yaggo geddeem taane tokki agabot. Shaqqoona kotet haneenawanno beshemona. Odi batti batti daqqe hospitaalooch maccee kuxina'ochi gaminii gaacoon imo hakkim modelee attee kexo diireete. Ebi attee gaacee immi kuchi diiriyo maccowaane tibeet attee guutee qaaynon biishooch heenecho tuno getteete Biruktawit Birhaanich daakkobeete. Xalli Dubbe inde qeejjechino doono Attirse Shattaach Odi ikkinne daqqe hospitaalo maccechi attee kechi diiriyo ebiaaf maccooche tibeet attee shappee irton biiche mottonon gettitone. Daakkona maccochi iiwon quyeetinona dabbiyooch maccenawochi attee kexinawoch heeno ogetotonon biriitone. Kafi guudee inde qeejjechino doono Indashaw Kebbede gettitommon maccenawochi attee kexo guudee daqqona guttino tunon gettichi ebomi shuuneena'on dabbiyooch shuuneena'on kuphi dabbiyo qaawi he'itone. Guudee daqqona beet hospitaalenawa daggoche Odi ikkinne daqqe hospitaalo ikko tunon gettichi maccon imirikkooch koonjona shuune beeto tunon gettitone. Maccon iibariyoona hospitaalo ceennit gawaaton immemmooch shuune beet shuuno kuphimmone itone. Waraafee iiwee beeree wulleno doono Ibrahim Tamam bi qoodoona Odi ikkinne daqqe hospitaalo waraafee daqqona galletim shuunon shuuneto tunon gettichi maccon iibariyoona iiwo quyeet maccon hallooch shuune beeto shuuno kuphimmo tunon biriitone. Dabbimooch beero Odi ikkinne daqqe hospitaalooch qoodeech kuxina'on iibariyoona dego geddeemo tuno malleteton. Kafi guudee qeejjo shiichee Bongi Yuniversiti pirezidaanteno Doktor Phexros Wolde Giyorgisich gallate programon geddite. Ebi gallate programooch Kafi guudoona Bongi Yuniversiti yaabechina'o ebommono showee geenena'o danee qoodeteete hanun qannayito noshinaayo Admasu Phexrosine Mihret Mammi giddiyemmine. Ebi programo kotteto showee geenena'ochi diiroona gallamee qaatoona tunemmona. Programooch danet Kafi guudee inde qeejjechino doono Indashaw Kebbede yuniversitich gawaate nimmene shuuneena'on yaabittine heenoona waati daachino tunon tijjitone. Inde qeejjechino daakkona gooro goggoono hakkiyon immi yaabee qaaroona shoonon kotti gabne heenono bikeyon biriitone. Bunee buchichon qannayona bechona barbare qociyattenon kitaamitooch qannayona gijjee shiijjona gabexona ejjon kitaamite maccooch qoodona katte gatiyona gaachicho boono tunemmooch shuunet shuuno daachicho tunon biriitone. Guudee taate inde ceekkechinona Bilxiginne Paarti gatte kooree kechi wulleno doono Axinaafu Hayile bo qoodoona ikke kitaamitooch naba gooreechi daachooch yaabechooch oogee heeno beeto tunon biriyona. Yuniversitich bekket shahaaniyo ebine itone. Taatona paartichi initiativon yuniversiti gayona guudooch gawaatiyona guudona showee ikkonomi dicooch shuunet shuuneena'o bekketina'o tunon gettitone. Kafi guudee mikkiree kechi inde aani noonino doono Girma Deffaar bo qoodoona showee yecheet bilxiginne gabon toocooch gooro kechi beet heeno beeto tunon biriichi doya dojjona phiraboshona maccee tiqqee gaachitino gattona dicona kotteet shuunona kuphita dabbo qaawihe no itone. Doktor Phexros Wolde Giyorgis bo qoodoona kobelet daachooch ubbe kuxina'ochi dego gabino tunon tijjona geet programoocho bo gallaton gidditone. Ciirocheno qoyito immit showee geenena'ono Doktor Phexros Wolde Giyorgis gallamee qaaton shakkiyona and beet yuniversiti yaabechino kotteet gallamee shuuneenon kuphi dabbiyemocho echeteete. Gallate programi shafirooch yuniversiti pirezidaanteno Doktor Dagala Irgeenin daakka, hillee pirezidaantenona daayirektereno guudoona Bongi katemee qeejjee ogoge shuunee yaabechinona showee geenena'ona danee qoodeteete. Gallamee qeejjee shuuneena'o shittiyona maccee kuxina'ochi gaachitino shuunemina'o boono tunon Bongi doyee kolleejee dojjechina'o gettiteete. Harichee daammechina'o kolleejooche boono danet gallamee daaggee gaacee shuunoona kuphi boono dabbeemmooch koonjo immi shuune beeto tunon kolleejo arichite Taajjeto Kebbede. Kolleejooch ichebeet kotee doya dojjee shuunoye daakkona gallamee daaggee shuuneena'ona digina yechiye shuuno shuune beeto tunemmona no yibbaatit qoyite immechina'o kolleejooch baribare qelli daaggee shuuneena'on gawaatiibe boono yagoon gettiteete. Hinich 25 jammar qaana hingibooch doyibe echet ebi'aaf eboom shuuno gabaateetinona beegaanone tunetaana hanaach baritone decone immona ibeet shalligo tawan beetena. Tunateena hanaach damye immi shafirooch no danaabeeton ariiho. Ebichi daggoocheena oogaton no doyechina'o emirikkimmona woddo gallati immi shuuno shuuna beeteete. Hini guttinne yaaphooche ebi shuuno kotteto, ebi gii 30 daqiiqee daggooch meeti shuuno shuunateete. Tayimmona abaalinnateechon 20 biro qocciqqina wodda ka humon beddim doyechina'o abaalinnate daftaroon and ich beddibeete. Ebichi toommooch wotta, and ebi itto ciinnimmona, giishecha daqiiqe daggooch bi tuna taana bulla wodda shuuno shuunateete, akkabaabo kechiqi wodda shuuno shuunateete, ebi ogiqqina, gallatiimmone iibeeti shalligo ta waan beete. And beddahana wodde shuuno, ebi Qay Masqalon shuuraare kee shuuno shuunee beete. Gabnona bulla noo kuxi shuunechino aganoona kuchee beeton, kuxoona abalotune ina shuunee beeteete. Ashoon degooch asho tuno baach beddiye iti qoyte immechina'o kollejooche boono daneti gallaame daagge gaace immi shuunena'on boono hammimmi xaa'ooch boono gamichemmo tunoon gettiteetem. Shuunoon no shuunemmona gaaco no danemmo ikketi baa no shuunemmo shuune huneto tuniyaan beetena, asho no tunatona, ashi shalligo woye asho tuna no halletona, no deggi beda shuunoone no shuuna immone ta waan beeto. No ebiche no deqqati wodda shuunoona hammire no maahibarasabooch noochi beeti baalagarooch shuune hone iibeeti shalligo no waan beetena. Daabbimmoochena illa hini beggo arraagooto ta shuunaabee shuunoochena. Boono iriteeton gommooche tiijjoona wotta kecha tammoona wotta, meni ta maacha gibbo ta doya kechatoommon ebi maaxo beeti aqime dakkaameena'on ciinnoona. Gommooch gond gondechemmoona bekkee bin tiijjoona. Ebina beggo arraagooto deggen taane immi shalligoone ta beeta. Doyechinon wotta boonoshi diire ii hammoye aaf hinich boonoshi daammemmi doyoon gaawuchi daammi beena, hammiresh noo maccoon boonoshi gimanon, maccoon boonoshi arichemmon kuphiyaa no immaabeeto, no immaabeet sertifikeeto no marraqiyaa no beeto. Ebi aaf wodde booye no beeteete. Silxaane no beeteete. Maccooch kuxiyaani gallaame daagge gaacoon imona, maccechi gaachitinon xiishiyooch ubbichi degoona daabbo qaammo tunoono daakkoona shalligichiteetem. Immoyo taato ikketi ciinnemmo woyena ikka asho ikketi ciinnemmo tino bulle asho tunati asho ebi shuunoon shuuno qaawiihe. Taato bi deggi bedoona ebichi gommona andinich no hammona battinich shuunoon ciinna honalli wodda no shuunemmi shuunina'o beeteetena. Gaxaro kindiye no shuuna gaata wodda mooyina'o no waan beetina tunati qoodooch taato bi kechi beda gommona noon bi degena no halla konna tookkire shuune hone ii beetone. Andinich no kechamma no waaye beeto konna tookkire shane. Anta ikketi ta hami gaata aabichire ta shuunemmo ii beeton taato ebi maahibaro noochi kaatto bekkiimmo gaata, yawo bekkiimmo gaata, ii beeton taaton echooch shuunna hone. Mooyo damba ciinni kuxina'o, damba beetina'o, dech beeti mooyina'on tiiji ina woye jammari duppichi tunen beetana daabbiye mooyon boono dech beeti asheena'on no deggemmooch, no niyoti no gaachemmooch woye gaacooch no hechemmooch boono daabbiye dashi kindiye beeti mooyon boono ciinnimmo gaata, gaawemmo getooch shuuno. Ebin baaladirsha akaalena'o wodde hone, ebin shuunooch. Maccooch ebin arichiyo qaawiihe. Ebin irito no waan weemmone irishtoonon no shuunammo. No manoon degooch no hallimmona, nooch wotta qochee beeti qochoone booyoona. Ina ebin asho wodiyooch tunati qoodooch, ashi yaroon, haymaanoot gimanon, ashi anaammo maacho eno getoon layaanon bi shuune beet tunati qoodooch, ebin maccooch no arichimmo gaata, bulbul bi beetoochena maccooch bi arichimmo gaata, ebi beshi shuuno, hibin Kafi tunaba no killilooch beeti bare zoonena'och kuphe ina ebi shuuno hamme getooch bulla beetoochena ebin arichiba geti wochoon beshiyo qaawiyo gallato. Ubbichi degoona daabbo Ceelle Masqale ga'ooch tune gaata bi halloona tuneba ashalloona shaggiibeeti iriteena'on wusho hakkemmo tunoono diiddaare wulleno gettitoonem. Taatona tiiti echoommommon illa hin Ceelle Masqalo wond gettemmommon aado iibaare shuunoon bi shuune beeto qoodiyecho ubbe maccoone guude maccoone anno getta beeto desh goochi qe beeto giixecho doyi beeto katame beeyecho magge beeyecho arii beeto ariyaano ubbeyoona hini Gallameeqee gaacee daaggooch bi giigaata noonna noonna degiyaqqa and waa beeti hay boochee nooquyo akkiyoon. Beshet 11 agenooch 119,967,027 biroon kicebi hakkoon Addi dubbee gamiye kooree kexo ariichite. Ebiyo 82.27 kishooche beeto tunoon malletet kooree kechi wulleeno doono Kaasa Bedemi 12 miliyoona 985 huma 407 biro kiceeto qannayee kexooche tunoon biriitone. Ballaachew Bellaay. Dubbee daqqoona bekkee beet gallameeqee irtoona xepphee umiyechooch wochoon imo hakkiyeemmo kica bede gamiyoon gooroona kicona tunoon biriit Addi dubbee gamiye kooree kechi wulleeno doono Kaasa Bedemi kotoona gamiye gattoona giit shuraaroona kicoona 11 agen daaggooch 119,967,027 biroon kico hakkeeto tunoon biriitone. Beshet natooch bekkeet irteena'on bishooch shuuneet shuuno daachoon bekki beemoon biriit kooree kechi wulleeno doono Kaasa gamiye umiye toommooch beet diggene shappo, gamiye xepheena'on bari shuune shappo beemoon qoppeta barbaree kutiina'oona yeshe shuuneta kico hakkeeto tunoono biriitone. Wotta noo dubbiyo archee mooca wodde gaminone. 27 gaxaree xuggo beete, ikke katamee xuggo beete, 28 xuggo yechiti dubbiyone getone. Ebi dubbiyooch wotta no ciinnemmona wodde no gameena'o kechi kechee beeti gabeena'o beetete. Shaahiyooch no dubbiyooch yiixiye oogoogee gabiyo beete getone. Ebi yiixiyooche ikkino nooch gamiye xuggo, ikkino gabiyooche noo arkica beeti kotto beete. Lemisaale no dubbiyo archeto gibirne shuuno, wodde archee gaaree gijjo beete, baaro beete, baaqelo beete, atero beete, gaasho beete, yango beete. Ebiche wotta giroona beete, wodde gamee beete getone. Ebooshin aaf gin konjo mi shuuni shappe hinno beete. Silezi booshin barihoona nooch beeti gibiite makkeena'on barihoona dego immi geteena. Gibiite makkeena wotta ikki yeshi liqqotone boono beetachemmooch. Gibiite makkoon ikkoochi geteena kooree kechi qoppecho taatoona mi dego bi immemmooch, xuggooch wee xuggee yaabecho taatoona kooree kechi qoppecho dego bi immemmooch gaawe shalligoochaa shuunee kaatto wede getone. Ebi shalligo gin ebi aaf aallone. And gin katin goorooch hammaree gaawe daacho immi geta shuunee beetino wede getone. Ebo muno daqqe diciye shuunoon ciinne muna ebi aaf daqqe aahich beet guttoon 2017 maar natooch 15ooch, daqqe beehich ebi aaf beet shabaattoon wotta 32ooch diciye shuuno shuuneeto tunoon tiijit wulleeno ebiino kaachooch wodde qiico geda shuuniyono malletetone. Daqqe shaddee toommooch ginizaawo faxaraa boono kaachemmi hinoon kaa booshin qaawe getone. Ebin ciinmo daqqe shigirooch inde waanne alaamamone. Daqqe aahi beeto vaato qocci getone, 15 persentone. Daqqe illehi beeto TOT qocci getone, 2 persentone. Silezi ini bek taato konjo mi waa beeto daqqe aahina beenooch. Aroochi daneem gami wotta gaminone. Illa daqqe aahi beeto bi kemmi beeti qiico ubbinoonna bi giixeemma munone direesenyoone. Direesenyo aalle geti gaata taato wotta bi iraane beddimmi gami hundani hache getone. Ebooshi wotta noo no koree kedoona ginizaabe mokkine moone guttino wotta dabbi halla boono ginizaabo deqqite gub halla aafchin boono gidee beetona halla boono shafiro amo shayena. Direesenyo boono kuddi beeto aafchin ibeet moon hamara boon beeti qoppechooch programo kichi geta naggaado beddaawo beddaana kedooche kedo beddaana ginizaabo immi geteena shuune toommooch boono hammi beet kaatto beete. Guudee gejjoona dubbee qejjoona iibariyoona dubbiyooch kemeeti maashino gattooch beeti shuunoon gammoona deggimo tunoono biriitone. Guudee mangisto 600 humeeraambe biro kichi, dubbee mangisto 56 humeeraambe biro kichina kicoona 656 humo wottoona kichi geta waati maashino beete getone. Silezi wotta maashino waacikkin dubbo kotiyaache dubbo no dubbo beeti axeqaalay giixechina'o boono gibiro qocceemma moone sistemo none. Ubbe giixecho qanni kotobi qaawiye. Illa awaaje toommooche kotiibito Hamlee koch hammarishe gibiro gidoomemmo, silezi ebichi qodooch ubbe giixechina'o qanni kote inooche tikikilenyoona awaajee xephoona boonosh waanee shaalaraneti qixoon taatooch gedo boono qaawiye. Ebichoo tune geet gaata qaawimi kuxo dego imoone qaawi beeto, wotta qaawimi kuxo wocho beshoone qaawi beeto. Ebichi likko noo qanniti qanno beete getone. Ebichi kiqeexaawo noo woddi irti beetoo moomone. Illa miise joo tiilee በቴሌ ብር ነው የሚከፈለው። ቴሌ ብር ሲሆን ደግሞ miisa jogii yomoo naggaadoochi boono silkooche getone, alle, silkoo bi gimi gooraa ikke naggaade na'o kichi beeti masmaroo woy silke masmaroo boonoshi goona keyaache woy dag ikki gabiyooch boono kemeto beete woy noocho waane boono deeqqeto beete, hala silke kelashine na'o beete getone. ስለዚህ biyoomi moono qaxxaayo no shuune toommooch nooch tollo tunemmone gibino beete. Tunebaan gin eboshin taachooch no immaa beetooch, no daachiyaa beeti shalligoona giidechi na'o tikikkilanyoona boonoshi iritimo beega gete gaata gooroo maano amo kaatere waare no qollo gettoochena boonoshi qaawiimi iqqi boon nooch imme getena boon taachiyeech qaxxaayo salaamoona gibiro no doomi no shuunemmi kaattooch qidime zigijjitoon geddeti qoodooche ittosh waalle no qoppe wocho besheye immi shalligemmoch galle Shaaye buchiche aado boono kitaamitooch bi qechiyo oogi gaaccimona gurmaashe na'och shuune malloon hallimmo tunoon Gawaatti dubbiye Bogiindi xuggoocha qoyitoon immiti gurmaashe na'o gettiteete. Dubbiyooch gattoona yecheti yamoon toociyooch shuunoye daakkoona gochi qeechi na'ona gurmaashe na'ochi beemoon shaddooch konjo imaa shuune beeto tunoon dubbiye goyo shaaho kitaamite quyoona iibaariye shuune koore kexo arichite. Saamu'eel Qocciti. Gawaatti dubbiyo showe daqqoona yecheti uumiye yaameen oondaacheecho tuniyooch meeti qiiccoon geddi bi yagite, ando kuphita dabbii beete. Dubbiyooch ebi uumiye yaameen ookonjiti gattooche ikko goye gatto tunemmona dubbiye daqqoona yameeti yeyoon toocooch shakkiyooch shuunoye daakkoona gurmaashe na'och shuune malloon hallooch kaattoon kotiyoona shuune toommooch danehe. Ebin tiimo tuniyoona andirittinoona shaaye buchiche uumiye aadoon Bogiindi xuggooch qechoona shuune beeto tunemmona aroocha qoyitoon immeti gurmaashe na'o ebi aade qechiyo kitaamite beechi na'och beemoon shaddooch bi heenoon kechemmona shuunaalli gurmaashe na'och shuune malloon hallito tunoon gettiichi boonoshiyo ebi malle gaachecho tunebe boono womoon biriiteete. Bi aaf shaayi qixelo gette beetoni suuqoochin no gaacha beeto. Andini shaayo hinichi waaqqi bi fallayon oogetoni imiraa beena, ebiye eramboona noochoolla chigginyo ichita bechoocho qaate toommooch beeto. Ebichi bi womo noocho ooge gaacone. Ebiye aafi wodde kubboonoo tuneba, wodde iritoonoo tuneba, beeti no macco gaachoochi ibbiileete caajjoona shuuneqqi gaachoochi bi bedochoona oogetoon galletaaniye ta beeto. Wodde siraaxe na'on shuuno faxxartone. Beeti dakkaame maccoocho tuneba, beeti akkaabaabooch wodde gaaco noochi bechite. Yawu ando tune gaata dabbiine boono beeti wodde irite beeti macce na'ocho tune gaata ii akkaabaaboochi bea cooxo amo iriti beeti aniino beeteete. Ebooshicho tune gaata wodde gaaco gaacciqqi nooch andi wodde itti loqechine beeto. Ebi malloon boono gaachemmoch dubbiye qeejjo tuneba qoodiyech kute na'o diggenechiyoona degoona dabboon gedditina'o tunoon gettiteete. Ebino kuphi dabbiyoona gubbicho beshe daachoon deewooch qiiccoon geddemmina'o tunoon biriiteete. Dubbiye goye koore kexooch hallegaanne quye qoppechinoona LLRP getteeti taatecho tuniyaan kocey baariyechino Doono Fiqaadu Zawudi dubbiyooch pirojekte degoona 11,000 hektaare showooch barbare shaahech buchichoon bechii beetina'ona eboshiiche ikko Bogiindi xuggooch uummii beeti shaaye buchicho tunoon gettiichi ebi aado 128 gurmaashe na'och shuune malloon hallito tunoon biriitone. Hini pirojektoona 11,000 hektaare showooni kallala qanneno shuuna beeto. Ebare kallala shuuna beeti daggoochi aaci, bocce quye shuunoon wodde botooch shuuna beetone noone. Buchicho michi, buchiche na'on wodde botooch bechooni shuunaani no beeto. Hini aafo maaye na'o woy firaafiro gette beeti maaye na'on chigginyo qannaaqqa bechooch wodde qidime zigijjitooni ciichito noone. Are daggooche ikko hini Bogiindi gette beeti xuggooch Gushaabi gette beeti akkaabaabooch halleti shaayi limaatone. Ebare shaayi limaate chigginye buchiche qanna wonchi innimona hinich 128 siraaxe na'o hinich shuune beeteete. 128 siraaxe na'ochena 18 anaamone, 110 maachene. Ebina eboomi pirojekte na'ona waa beeti uumiyoona shuune malloon gochi qeechi na'ona gurmaashe na'o gaachemmoch diggenechiye shuunoon shuune beeti na'o tunoono Doono Fiqaadu malletetone. Dubbiye goyo shaaho kitaamite quyoona iibaariye shuune koore kechi hulleno Doono Mellese Mangasha bi qoodoona Bogindi xuggooch ummi beeti shaayi buchichoo woraafe degoona shuunee beetoo tunoona, ebiyo 3.5 hektaare shawooch ummi beetoo tunoon biriitonem. Killiloo no Kafi guudooch ikke dubbiyooch weena wushwush shaayi limaato ba tuneqqi bee bedaache wodde gamich yaqqa ummiya ummiya bedde hone beeti mii maacco kuxxiqqi killoo woraafo bi kiitooche timona. Agoori addisoona ikke awudde dubbena'o eboomoni chiggin xaabo qanna ireesh, arso adderooch, arso addere daaddoo bechiire faabrikoo giddi boote getena guude raqqoona xoobo halleete. Are xoobo hallooche halle magisto ba ilano dubbiyooch no are wochoo icha waqqana bat bat no geddotam hone chiggin xaabe qanna hone. Chiggin xaabe qanna'ooch indimona bat bat boote dano ikke irtoone bi tune beto boote dano illa chiggin xaabe qanna'ooch booto aacooch katino, giide shuunechoo dano mobi qaawihe, wodde criteria no beetote, eboshin dano yaw giddoo beetone qoodooch, hin gaa bootoon inicha waaqqana, Bogindi xuggoochen gushaab gette begafooche waa danaqqana, 3.5 hektaare shawoon danaqqa, aroon kaartoo shuunaqqa, andare shuunooche no beetonna. Shaayi ummiyoo boono kitaamitooch andiro bi tunoona, kitaamite beechina'ooch digene yeche shuunoo, konjo ima shuunee beetoo tunoon gettiit wulleno, ebinti mootunoona, meeti kitaamite gurmaashena'o shuune malle gaachechoo tune bee waatina'o tunoon gettitonem. Bat bat digenoo no immeto, hiniich waare hin chigginye xaabiyoon qannem hin akkaabaabi kitaamite asheena'ooch digeneyo yechiyoon, shuik digene yechiye shuunoo shuunetoon. Batteqaalaayi digenoo yechiya no tooche timona, 128 shuunaalli gurmaashena'o hiniich waan jeeqqina. Hin shuunoon men digenoo yechiyooche tiitona, and bitto ciinni beeti ebi shippet guubo, dirdaaro, amo, bulla saayinsoone, arooch bi kote ambiche woyikke kaare meetirooch ambiche pooli kotemo gaata, ebi guubo abchir ambiche sentimeetir bi shuunemo gaata, ebi bulle digenoo diamona, ebi daaso ambiche kafito bi tun ambiche abche ambiche meetiro bi tunemo gaata, ebini digenoo boon daamitooch tiiqqina, gaawoochiqqi hini kitaamite asheena'o, wee hini kitaamito beeti asheena'o, gaawooch boonooch yechi digenooch tiitona, boono shuunee beemo gaawotone. Eboommi digene yechi shuunoo bedaan kitaamite beechina'ona gurmaashina'on, ebo shuwaane shahaani undamona, gooro gooroona waabeeti shuune malle gaachecho boono tunemooch wochoon beshiiteetem. Xuggeena'on iiwoona moodeelo tuniyooch gii beeti qiicco daachoon bekkii bee bi woomon Addi dubbee qeejjo arichitem. Dubbiyooch and bedaaha xuggeena'on moodeelo tuniyooch giit shuuraaroona shabaatte xuggeena'on diiriyoo hakketo tunoon kore kechi wulleno Doono Mulgeeta Gazzahanyi biriitoone. Belaacho Belay. Nushu bedaqqoona iiwe poolisin gabatooch kechit sheereena'on dabba shuunee beet shuuneena'on goorooche goorooch daachoon bekkii bee boono womo gette. Shaheenoona no guudoocho konjo ima shuunee beet gattooche ikko iiwe gattoot namona. Iiwet shiijeroon hallooch taato kichi beet iiwe pakeejoon dabba ubbe kochoochona nimmene shuuneena'o shuune toomooch daneheete. Ikko waane barowaan beshe beetoona beshiyaan biiyeena'o, indeena'ona naalefeena'o chiqitoon kettiyoona barbare biiyeena'on wushooche boommo no iiwech maccoon hallooch gabate beet moosheena'o. 18 iiwe extension package daggooch gabate beet teppeena'one. Eboshino shuune toomooch heechi xuggeena wotta moodeelo tunita diireheete. Ebin gabatoona diire xuggooche ikko Kaf guudo Addi dubbiyooch Kallish xuggoot namuna. 18 iiwe pakeejina'on ceechoona iiwoona moodeelo tune naacce gopra qoppecho tiippet kitaamitoocheno ikko tuneta. Dubbiyooch Kallish xugge beechina'o boono mit qoyitona, iiwoona moodeelo tuniyooch giit qiiccoona gaaminish shaddo bekkee bee womon biriiteete. Ebiyo kuppita dabbe motunono malletona, Addi dubbee iiwe quye kore kechi wullen Doono Mulgeeta Gazzahanyi bo qoodona, dubbiyooch beet 28 xuggeena'oche and bedda shabaatte xuggoon diiriyoo hakketo tunoon biriitona. Guudo moodeelo tunemone ii beeti giibeno no beete wotta tookka no qoppiya beeti inne no beete, bichi goodooch andi are toomooch beeti noochi qiicco woye no gedda beeti konjo gaaminoone. Ebinilla desh beeti iiwe qoppechino tuneba, iiwe aadooch beeti iiwe yaabechina'o, hospitaalooch beeti shuune qoppechino tune geti gaata boono geddi beeti, no boono gaachi beete no. Kettoone geta getti yaache, dubbiye taato bi qellich andebi no diiriyaa bee xaa'ooch, gommo wokkite getanon baatono shaebe, ikkikke irtii bee xaa'o bedaan shagginoochi, dubbiye taato tookki no tookki diiri naacce gobra qoppechoon bi tippi beeti amo noon wotta kuppi daamone guudoocho tune geti gaata guudooch beeti yaabechina'o, guudo beeti iiwe yaabe management na'o bi tune geti gaata noon dabbi no shuuna bee shuunoon kubbe boote boono beetooch tiitona no gubboota no beetin no aalli goodooch and gaawe daqbooch beete and noochi qoppoona gaawe daqbo beete eboshin wotta taatoona. Wudaate, wee maraje anooch, marajooch giije shuuno shuuna geti gaata, arichet shuuno andoni bek shuuno moone ne beeti. Koda kechi wulleno Doono Mulgeet daakkona, diiree beet xuggeena'o barbare shuuneena'on tooccana tunoon biriyoona, ebiyo kuxiyaanon kuppita dabbo qaawihe itona. Nallefeena'ochi baxe immi hinno, amo shaaye, nallefo are kitaamitooch, nallefo baxo daamona bi gawaato amo beetan immoon bedaana tookka no qoppa beeti inno beete. Gawaatoon haddoona baa tuniyaano immoon, arooch bedda haana, halli tegbaaro amooch beetoon bedda no qoppa beeti inno beete, aro bedda tookka no hamma beeti inno beete. Arooche dabbimoona wokki wokki shimi gaaci etomooch am shaahooniye, indeena'o hammi beeto. Arooch beet shimi gaacoo daam bee dee, gurmaashe genneena'o tune beeba, indeena'o tune beeba, ame daqqo beete i beeton arichi gaawato, ikke taachoo tune, baroo wotta, shimoye aafi dabbo, shimoye aafi, hammi gaaci dano. Iiwe kellooch hammi danee beeti bichi daqqo beete iiwe kellooch hame goorooch, iiwe aadooch hame goorooch hammi indeena'o, shimoye aaf beet gaaci boono deemo beeton, shimoye aafi beet gaaci shifano amo shaahone i beeton shiicha'a qoppoon. Aroona gaawe daacho biire wugaata, moodelooch giddee beete mishinoochaa beeti no beete. Aroo wotta beshimoona, illa shimoye aafi gaacoon daammit indeena wotta amo haalloo qaawi. Indegenoon iiwe aadoocha shimo qaawiye, woboon abichi na showushi beeto. Kitaamite xallittun abichi yechi beete. I beeton bedda andi beeti innona noyicha beet qorochi. Ebi woboona biiye be safarooch, wee kitaamito chikki biya aro qeechi, atto daach wobe i beet kitaamito tune gaata. I beet xuggo tune gaata, aro moodeliyaa noon. Nallefeenooch, baxoonta tone ichiyaane xuggo tune gaata, ichiyaane inde beet xawo tune gaata, aro moodeliyaa noon. Ebi nooch, wotta eboshi nooch batte bat, ebi mooy, ebi mesfert no mula boonosh arichiyaano xuggooch, and metin awo, bi mooyooch bulla xalle boona beet no beete and no hamara boona, diiriye tomooch, no beeti hinnone beeto. Addi dubbeen degejech doono Garamo Gabr boqoodoona taato gattooch immi beet konjo gaamino tunoon degenata xuggeena'on iiwoona moodeelo tuniyooch shuuneet shuuno gaamino tunoon malletoona, diiriyaan xuggeena'ono bechi diiriyooch kuphiita shuunemmone itona. Katamona balagare xuggono ishitona, hiya shimite xuggo beemotona mo gaatona. And ballaq shuun xalleto na'o shabaatte na'one. Hini Kallish xuggono daakke na getone. Ebi aaf Oroshin doommiton, Macin doommiton, Booqin doommiton, Angiqol doommiton, Alargatin doommiton, Yaccin doommiton, and Kallishin doommiton. Eboshin shaahiina, shabaat xuggeena'o, illa balle kishoon, gaddoochi sheyo, sheyaani xuggeena'o negata, xalleteete getone illa. Eboshi gaawe daqqoona beete, echeet wotta nooch beete, 28 xuggooch 21 xuggeena'o echeete. 21 xuggeena'o wotta, qaatina'o, maacheem maacheemina'o, yaa moon kotiyaani, kitaamiton xalleyo, indone getoon noochi gaboochena. Bareena'on wotta illa, hinno beet goore daggooch, gaddooch gaache beet shiijiro, gaddooch gaache beet asho, beetaacheem xuggoon, halloono ane qaabe beet ooge wochone. Ebich illa, aaf beet na'on, wochino dabbo, wotta diiriyaane na'on, xalliyaane na'on, gachi i heetoona dabboona getoona, ibe qoppishi noon, dege imoona dabboona, dubbiya bechoona dege tana, ebi xuggeena'o, boon mikkitoona maachi beesh, xallem xuggo tuniyooch, taato wana, maachi kuxe shuuno beete beet wochoono beet. Gimbi guttinne daqqe doyee kexo doyee xuruttinoon quyooch moosho beeqqim kuxina'on iibaariyoona shuunee beeto tunoon arichiteem. Doyechina'o gaawe daachoon koberiyooch qannoon geddi beetina'o tunoono biriixeteem. Dubbe doyee koore kexo biqoodoona ubbi doyee kexoocha doyech daachoon diciyooch konjo ichee beeto tunoon arichitone. Mihiret Maammich daakko beeteem. Doyee kexooch doya dojji shafiro amo bi shaahi beeto gaatam no ibbaatit mooshoon ciinnim kuxino boono gettito beetam. Yaw doyee doya dojje noon ciinnimoona gaawotone doyee kexo biich beeti qoommona dojji beeteete dojjechino gaawetinoona doya beeton yaw daakke doono daakkoona daamma beeton doya dojje noochena gaawoton ta ciinna beetoocha. Doyoon indi ebiye aafiye beeti hinnooche nooche and gaawe daqqoonane doyecho ciinni beeto. Ebi geto ama getone ebi aafi gaajji'i gaayoona beshe beeti doyechina'o and gaayon shixxi'i ciige'i na getone boono qelloona shemme'i koori'i, shaalli'i aroon shuuneto mooch heechiyooch and boono qaabeto ebi and gaayon bulla kice abajjanooti qoodoochoche boonosho gaayon qajjichi boonoshi boono qelloon hakki'i shuune'i kimooche kimooch beshooch shalligeteete ibeemmo beete. Ebi dojjechina'on ciinnimoona dojjechina'o bari bare kaattoona getone keejji doyechina'on qoodi inooche daggi beeti doyecho beete gubbottito beete wotta aaf kechito beete, ebichoche eboshin boono qelli qelloona gubbi beeto daggireyooch daggi beetona aaf kicho aaf beeto. Indegena aroona tookkiree kuphphiree bi hammemmooch tuni inooche gaawe kaattoona dabbe beet mooyone beeto. Indi wullittinoona tookki'i ciinni beetina'onona, wulleena'o getone. Ishi doyechina'ono tuneba, dojjechina'onoche gaawe kaattoona, sheero immi beet kaattoona, boonoshi deggi beddim kaattoona, maadda are daggi'i, keyo gimoona tookki'i ciinni'i. Amoom iriteech dojjecho beemo gaatona, men iriteech dojjechon beddahana, ciinni ciichi'i nooche, boono deggi beeti inone, doyechon tune gaata, amoommo irite'i miixe'i iton, herecho muccito bee gaata, ooge inde phiro muccito bee gaata, boonoshi nabnaboommona, qiho giddi'i boono getinooche, ebichi kaattoona boonoshi ikkinne yaaphe doyon gaawe hinnoonane no beshiito, ebichoche bulle kaattoona and hinichi doyee kexo beetimo gaawotone bee moontambe. Gaawe daacho woyemmooch doyechinooch ichee beet degoona dabboona beeto tunoono intijiteteem. Dojjechino gaawatoone, dojjechino no ciinnaa beetoochena immi beeteete. Yaw doyecho abzaanyo no wodde kaalloon doyechino, danoo dane ina wodde doyecho doyo gajiyan daakkee doyon dojjechino oogetommon dojji immi beeteete. Ebi deggeena'ona 9noochee tii 12no beddaahana ichee beetone. And kupphi taato ciinni beeto 12neena'on bi tunemmo gaatona no wotta doyee kexoona 9noochee tiijaa nooche no kotaa doyee kexoona programo keena aree shuunon nooche tatoonane shuunaa no beeto. Aro amoone 12neena'och shoo'ee tiqqoona ichee beeti phiroo daachoo no deewemmoch aroon taatoo bi bejetoon qoodii bi ciinnimmo gaatona 9nooch 10no beddaa beeton no qelloona programon keena getone. Men programoona heecheyaanon gubbotteyaanon ikko gijjo bejetoona yaabbee beeta no bejeto aallone getaanon. Echo beemmo gaatona areena boona tunee hambeetona bushiyoochi daachone nooch. Kupphitino nooch beemmo geto bushiyoo daachone. Bushiyoo daachoo nooche shemmo bi hakki gaata, kooro bi hakki gaata ii beeti shalligoona tii anooche tatoona ichee beeto tunoniye. Daakkee doyo tatoona ichee beetone. Ebiyee gin ikkikkee wonjo aallone geto toonone. Wonjo beemon beetone. Beebaani men wonjee toonooche aabicheenane ebi kimooch bi ichee beeto imaach. Bi daakkee doyoona bushiishoo kuppheree aaf boono hammemmocha ii beeton gaawee kaattoona. Ebi maachee bushiisheena'on ciinnimmona, no anaa ciinnimmona haddoona hunka no ciinnimmona maachee bushiisheena'och haddoone. Ikke kimooch 40 bushiisho bee gaata qatoyee dambo maachee bushiisheena'och haddo. Wotta maachee bushiisheena'on ciinnimmona, boonoshi daachoon ciinnimmona, ikkinno, guttinno, keejjinno beddaa kechi beeto maachee bushiisho. Ariyoono aaf hammitina'o boonoshine. Ebiyee aaf anaamoona maacheena'on haddoon taacho ii beeti kaatto baa tunee hambeetena. And maacheena'och haddo ariyoo beshii hammitona gaawee kaattone beeto. Aree hinnoona maacheena'ocho hini daakkee doyo ichimmona shiichii anaamoyee aaf waa'i, aaf kote'i, mooyon dabbi'i nooche elle'i echo eche'i boonoshich giyaano bee gaato xiishi'i getooch anaamoona tookka ano ciinnemmona and gaawee shalligeetoommo beetina'o. Maachee bushiisho toommooch gaawee shuunoo shuunee beete ii beeti mooyone ta waanaa beeto. Doyee tiishoon wochi kocochitune nabam, gaawee daachoon koboriyooch doyechino shiitina'ona, dojjechino ane quyee heeboono itoo beetam. Doyon xinaatona laayibireriich gooroon immi xannawo noon qaayihe, xannawooch oogetommon gooroo immo noon qaayihe, yaw, doyee kexo beeti inne noon deggi beete zemenaawee doyee korce no beeteete. Eboshin xannawo doyecho no ane qaayihe, dojjechino oogetommon dojji beeteete. Yaw daakkono xumi doyo ichee beete doyee kexooch. Daakkoona bich gooro immi xannawo doyecho no ane ubbi dech yidinooch tibe doyechino ane ubba qaayihe geton qaayihe. Ibiroonee doyee tiishoo ebiyee aaf ikkinoochee tii shimittino beddaaha beeti shuunon. Ebi aaf no ittoshi waayee beeto, itto arii beetoommo, no bulla ariyaa beetoommo nooche imaa dooch echo shuunee ta waa'i nooche waa'i 9noocha yechehe. Shemmo hakkaache, kooro hakkaache. Ii beeti kaattoon menneeshoo tuniya anooche bushiisheena'o shemmo qaawiheete, kooro hakko qaawihe. Boono shalligoon, boono digenoon biriyo qaawihe. Ii beeti mooyoochee tiya anooche bushiishoon no giijaa bee gaata bat bat boonoshi daachoona bushiishooch boono hakkoommona Ingilizoocheno, hiddoocheno, Kafi noonoocheno, doyee shaahoochee bulla echaa anooche 10 10 xiyaaqoo qannaa men boonoshin phiree anooche gijjaa 50yee damba deewitina'on ikke kimooch, wotta 50yee dech deewitina'on baddeechaa anooche ikke awuddee uuchaa beddimmi kupphee bushiisheena'on kimoon ikke kimo geddaa, baree kimo geddaa, wotta 40yee dech deewitina'onooche baree kimo giijaa anooche and no ciinnaa beetoochena and gaawee phiroo daacho deewiti bushiisheena'on no ciinnemmona ando boono hamii beeti kaatto gaawatone. Ebiyee dech beetina'on aabicha no deggaa beeto, hin damba beeti bushiisheena'ona tookki nooch bari'i no deqqo gaawee ii beetona hin kaattoon yechiya no shuunetena gaawee kaattooch beeteete. Oogeet no addee dabbechina'ot, hanaachich qanniti kooree hanena'o ittoch dabbi beeyagitina'on shaaheete. Hanena'ona tookka Tsiyoon Taaddel yaagoo gaddit. Baree no addee qannayina'o dabbeemmina'one. Ittoch beet beetoch gallaam yaagoo qaatit.